Halleluiah. Hi machang ah pek mai mula. Bawi Khrih ah Thaizawl ka um, ya lungha ne hi kap la. Atu thel, san thel ka bang sak u. Bawipa ti ka chal ka bung mai ding mula, hi machang hi mula. Thaizawl ka um, ya lungha ka bung hai ka bung weng ah. Nangmi su hi chal chal bung mai ti kha. Lamha chila thu thiam na ngai la, hi kap la. Kaimi su atu tang ka pe kung, church ka pastor ne, tawr kutol, committee rote, Khrihfabu ka ti suak kumai na sal kutol ti kha, lamha chila thu thiam na ngai la, lamha la pul tu mu ti kha menga, atu sa bera mi na ngai ngai ta. Kaimi su hi ni khi khat bing ah USA lam ka ding ka lo la, ni khi ti bing ah hin ah Mizoram ka phat la, Delhi la pa chen chen ne la, sa tui ti ngu la. Kai ka ming ta Abel Thang ka ming na, ka yu hi Esther Thang, pe lam ka sa ko hi pa chen ka ni ti bing la, hi a kham Jackson Thang ka ming na, a nu hi Philip Thang, ko pa la. Sa pahnih na deuh bik ti kha, na ma chun la, kamami su le patel la ding ti ham na deuh ngai. La pek mai mui la, nan machang hi Thaizawl hi i ham la, lu ham na ka lu ka ni, taksa ka asan ren ka nu ni ti, muk yan nang ka sa mui hi, ka sa ding khla su ti kung hi ne. Bang bang ka mai kung lu se, ti ham si, ti ham lu se. Maksang se phai mai si, ti la bik sa nga pa chen chen den maksang ti kan phai la. Ti ka sunam pre bing ka phat la. Ti la ka ki pum thai la, ka thui ngai la ta. Ti la, ti ka la. Kamami ka program um ka di, Bawipa ka program thau ne la. Nangmi ne le ka mu thai bing hin hi. Bawipa su tal tal la mu ngai la. Mizoram ka phat la, ka pa sko hi Hnahthial om la. Hnahthial to ka phat mai na mai ni, Mizoram ka phat pu mang kha. Thaizawl hi Mizoram thung ata refugee a yu la new door ka khal me. Atu tu lang lung se, abang USA lang lung se ka tu pum ni ba bang ka lung me. So ham ko chim chim hi ngai. Lunga hel miunga him la ka lung la. Nangmi ka tu hai lung me kaimi la. Bang pik thai na tol mo ne. Nangmi ka na thu na tan, nangmi ka sading na, nangmi ku ka ku bing in hi. Sal sal ku mai, nu pa yu la, ya lu hai yu la, sku ka ring yu la, na bu hai ku ka bu bing in hi. Matu ram ka phat sa, ti ka le ka put ka tol. Luk khan kha Bible pakhat na la tha, ti ka bu hai ka bang hi, ti ta. Psalm number ya le kule nga pakhat lungah Bawipa la pa na thui, ti ta, thau rap ya ku ku lung to.